Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rim pơgê iung đơ̆ng tep, lu bơ̆n đei pơtơm blŭng a hăm minh năr plơ̆ng, tơ'bơ̆p hăm dôm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t, dôm tơdrong gleh lap, lăm tơdrong jang, lăm tơdrong hŏk, lăm tơmam dăr noh, hăm đei layơ bol mơn 'bôh bơhngol kơdih hrĕng kro, rơhông, păng ưh kơ đei tơdrong mơsêh mơyang wă arih trŏ thoi minh 'nu bơngai gah Kră Yang. Păng nơ̆r jet đei tơlĕch noh. Kơplah tơ'bơ̆p hăm tơdrong noh, lu bơ̆n kăl kơ pơm liơ wă huay pă arih lăm tơdrong 'maih tep gah bơhngol, na kral kơchăng, yak năm hăm tơdrong mơsêh lăm Sư? Năr 'nâu, năr mă 22 khei 5, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Iung bĕ đơ̆ng lăm lu bơngai lôch. Arih tŏk bŏk lăm teh đak dang ei, tơdrong arih pơdăr, dôm lu tơdrong juăt arih rim năr pơlơ̆k dơ̆ng pơlơ̆k dơ̆ng, mă lăm tơdrong arih gah bơhngol đơ̆ng lu bơ̆n kư̆m huŏng lăm anih hrĕng kro păng bơ̆l hăl. Ưh kơ 'bôh tơdrong wơ̆ lŏ. Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng đơ̆ng noh bơih ŭnh 'Bok Kei-Dei soh jơhngơ̆m bơ̆n, dang ei wơ̆t jing đei juăt dêh bơih. Mă truh kơ lu bơ̆n ưh pă mơn đei tơdrong hlĭch chrơp păng mơsêh tơplih đơ̆ng Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng. Mă khan đei lui kơ Kră Yang, mă lei bơhngol lu bơ̆n nhen thoi minh 'nu bơngai oei tep. Mă khan lu bơ̆n pơwei tơdrong juăt arih bơngai lui gah 'nguaih, mă lei ưh kơ đei tơdrong mơsêh đơ̆ng gah lăm. Lu bơ̆n oei hơnơ̆ng năm hơkŭm, oei hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei hơnơ̆ng, mă lei bơhngol ưh kơ đei tơplih. Phŏ kư̆m đei mơn 'bôh jơhngơ̆m kơdih rai ngach. Lơ wơ̆t, lu bơ̆n kơtơ̆ng băt nơ̆r Kră Yang, mă lei ưh kơ wă arih kiơ̆ thoi nơ̆r noh. Yua kơ mơn 'bôh arih trŏ thoi nơ̆r Kră Yang, tŏk bŏk teh đak năr 'nâu noh bơih tơdrong pơmat tat dêh. Lăm tơdrong thoi noh, hăm đei layơ lu bơ̆n đei jet kơdih oei tep blek, oei đei tơdrong kiơ noh pĕng măt đon lui kơdih hơbŏ? Lăm kơthơ gơih kơ lu bơngai lui tơ pơlei Êphêsô, đơ̆ng rŏng kơ roi tơbăt gah tơdrong ăn đĕch đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, jơ̆ tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng tơdrong yoch đơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist păng gơh pơkă pơkăm yua đơ̆ng tơdrong oei hơdai đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, 'bok Pôl pơtrơp krao kon pơlei Kră Yang athei achăng tơdrong juăt arih so, tơdrong yoch păng athei yak năm lăm tơdrong arih 'nao gơh tơplih lăm Kră Yang 'Bok dŏng pơklaih. Pơlei Êphêsô lăm chăl kơplah ei jơ̆ minh pơlei tih lơ bơngai păng mơdrŏng. Kư̆m jơ̆ pơlei gĭt kăl hloh kơ char Asi, gah char Rôm chăl noh. Mă khan gĭt hloh hăm tơdrong noh bơih anih mơdro sa păng pơgơ̆r, pơlei Êphêsô kư̆m đei pơư noh bơih anih kơkuh kơ lơ yang dêh char Grek păng char Rôm, hloh noh bơih yang Dian, yang khul bơngai Êphêsô. Tơdrong Jang chăl 19 trong 28. Lơ bơngai lui lăm khul bơngai lui tơ pơlei Êphêsô kư̆m đêl arih lăm măng mu đơ̆ng tơdrong yoch, lui kơ yang nai păng tơdrong hơlĕnh bơhngol. Mă lei đơ̆ng rŏng kơ gah klaih, lu sư đei krao yak hlôi kơ tơdrong arih so păng mơ̆t lăm tơdrong arih 'lơ̆ng rơgoh lăm Ƀok Krist. Lăm Êphêsô chăl 5, ƀok Pôl tơlĕch lơ tơdrong đơ̆ng kon bơngai so mă lu sư kăl kơ athei achăng, thoi kơ pơm pơyô kơkă, pơm yoch, hưch hanh lơ tơdrong, dah dôm lu tơdrong yoch lăm nơ̆r pơma thoi kơ blei hiap đe, pơma kơnê̆ păng tô bơlô. Dôm lu bơngai lui tơ pơlei Êphêsô đei tơƀơ̆p hăm măng mu gah bơhngol tih dêh, tơdrong kơkuh kơ rup yang, tơdrong arih pơm kiơ̆ kơ jơhngơ̆m wă păng tơdrong arih kơkă. Ƀok Pôl tơbăt kơ lu sư băt khan adrol sơ̆ lu sư trŏ kơ oei lăm măng mu, mă lei dang ei jơ̆ hơdah, trong 8. Kiơ̆ kơ lăm tơdrong jơ̆ kon hơdah, ƀok Pôl bơtho lu sư athei pơ̆n nuih arih phara, jing hơdah kơ teh đak. Lăm chăl noh, sư chih: Ơ bơngai tep dang lĕ kơ lôch, iung bĕ, na Ƀok Krist gô pơchrang hơdah ăn kơ iĕm. Êphêsô chăl 5 trong 14. Tơplơ̆ hăm rup bơngai oei hơđơr, ƀok Pôl yua rup bơngai oei tep wă pơtih gia kơ minh 'nu bơngai đei tơhiong tơdrong hlôh băt gah bơhngol. Tep, lăm tơm gah bơhngol, tơƀôh tơdrong gleh lap, minh tơdrong tơƀưh hăm Kră Yang đei ngach bơih, păng minh đon lui ưh pă arih. Kơplah tep gah bơhngol, lu bơ̆n hiong lê̆ tơdrong hlôh băt gah bơhngol, ưh pă lăng ƀôh tơdrong lăm kơdih dah teh đak jŭm dăr. Lu bơ̆n ƀônh kơ pơdrơ̆ng hăm tơdrong yoch, ưh kơ bơngơ̆t ƀơ̆t anăp dôm lu tơdrong gah bơhngol. Păng hli tơrơ hloh dơ̆ng, lu bơ̆n hiong tơdrong mơsêh đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn kơ tơdrong arih pơm kơdranh. Noh bơih tơdrong kơnê̆ mă ƀok Pôl wă tơbăt kơ lu bơngai lui athei jah mă tĕnh yak hlôi. Wă kơ gơh iung bĕ đơ̆ng lăm lu bơngai lôch, adrol hloh bơngai noh athei iung bĕ. Ƀok Pôl tơƀôh khan lăm tơdrong klaih praih gah bơhngol pơtơm blŭng a đơ̆ng tơdrong kral kơchăng. Noh jơ̆ minh tơdrong đon tơchĕng băt kơnăl kơ tơdrong đơ̆ng kơdih akâu bơ̆n păng pơtơm tơplih. Kư̆m hơdai athei iung bĕ jơ̆ nơ̆r krao kral kơchăng, krao pơtơm lu bơngai lui tơ pơlei Êphêsô wơ̆t dơ̆ng tơ Kră Yang, achăng tơdrong juăt lăm tơdrong arih so, păng ưh pă wă arih thoi dôm lu bơngai tim mă băt kơ sư. Tơplih kơ noh, lu sư đei krao pơtơm tơƀôh tơdrong arih 'nao, tơdrong arih ƀĕnh tơdrong mơsêh păng chang hơmĕng lăm Yang Yêsu. Thoi noh, tơdrong kiơ gô truh kơplah minh 'nu bơngai tơbral, băt kơnăl kơ tơdrong tep blek đơ̆ng kơdih akâu păng pơdrơ̆ng iung? 'Bok Pôl tơbăt khan, 'Bok Krist gô pơchrang hơdah ăn kơ iĕm. Kơplah đei hơdah đơ̆ng Sư pơchrang, lu sư lăng 'bôh hơđăl kơdih kâu, đei tơplih, păng đei ăn tơdrong pran kơtang wă arih minh chăl arih đei yua kơ Kră Yang. Bơngai lui arih lăm teh đak dang ei hơbŏ ưh kơ đei phara kiơ kơ lu bơngai lui tơ pơlei Êphêsô sơ̆. Oei arih tŏk bŏk minh teh đak 'bĕnh blai tơdrong yoch păng ataih 'Bok Kei-Dei. Mă lei nơ̆r krao athei kơchăng oei ưh kơ đei pơhơi. Nơ̆r jet noh, nơ̆r krao noh hăm đei hơtŭt 'bơm bơhngol buăl ưh? Buăl hăm đei kơtơ̆ng Kră Yang krao râu buăl, pơdrŭt buăl 'nĕ kơ hmach kơ tơdrong juăt arih so păng athei rơhing minh tơdrong arih tơplih 'nao lăm Sư? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, Ih băt hơđăl kon oei tơ'bơ̆p hăm tơdrong kiơ. Ih băt bơhngol kon oei đei hrĕng kro păng gleh lap, arih tŏk bŏk minh teh đak pơ̆k huŏng. Kon drơ̆ng khan kơdih đei pơhlŭ wă kơ tep ataih đơ̆ng Ih, păng ưh pă đei tơdrong rơhing chơchă Ih thoi adrol. Kon apinh Kră Yang krao râu bơhngol kon, tơgŭm kon lăng băt hơđăl kơdih kâu, păng lăng 'bôh kơdih Kră Yang. Hơpơi kơ măt bơhngol đơ̆ng kon ưh kơ tep lăm tơdrong tep blek, mă lei đei Kră Yang krao râu wă kơ iung păng yak năm pơm kơdranh kơ Kră Yang lăm teh đak 'nâu. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Lu bơ̆n kăl dêh kơ hơdah đơ̆ng 'Bok Krist pơchrang lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Trŏ kơ hơdah noh gô iŏk đĭ dôm tơdrong rơdu tơrăn păng tơdrong yoch lăm tơdrong arih lu bơ̆n, ăn kơ lu bơ̆n minh tơdrong arih 'nao, 'bĕnh tơdrong arih păng chang hơmĕng. Hăm đei tơdrong kiơ pơgăn buăl arih lăm tơdrong kơchăng? Hăm trŏ noh bơih tơdrong jang, pơchơt dah dôm lu tơdrong pơhlŭ lăm teh đak? Buăl hăm lăng 'bôh kơdih oei lăm tơdrong tep gah bơhngol đunh ưh? Tơdah thoi noh, năr 'nâu trŏ bơih kơ jơ nơ̆r Kră Yang krao râu buăl, pơdrŭt buăl iung wă kơ kĕ jei đơ̆ng bơngai so, arih minh chăl arih 'nao lăm 'Bok Dŏng Pơklaih. Athei năm tơ Kră Yang lăm tơdrong tơbral, sơng iŏk khan buăl đei ưh kơ bơngơ̆t păng achăng tơdrong arih gah bơhngol kơdih. Krao apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yoch, kơplah păng chông anhăk buăl wơ̆t dơ̆ng hăm Sư. Hơpơi kơ hơdah đơ̆ng 'Bok Krist pơchrang jơhngơ̆m buăl đơ̆ng năr 'nâu, tơgŭm buăl arih kơchăng păng 'bĕnh tơdrong mơsêh Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.